Dem weş, şar ma, waxt weş, her waxt şima weş û selamet ib. Ez çar roja ameya Kocaeli, Gebze, İstanbul, welhasil gêrina. Eke ma etya meydon Ayasofya ra onîyen het Sultan Ahmet Camî. Sultan Ahmet, Sûlîyetê şima zon, tor pird İstanbul'a, Sûlîyet Türkiye yen hesebnayîş. Teber ra o qeder vîç vînen. Hela bî ma şî Sultan Ahmet, tadîlat bi zerreyê, çi neşken tuê vînir, aw semed bi zerre mi fotoğraf nîyo zî vîdeo nont. Îcara ma mi ina parkê Ayasofya. Bo ina keşte ni weta çiya. Ini ceyek asen, itya ra namê ije hemam, çiyo ser nuşto. 1555 itya ra nuşto nu asen tabii ki. Hemam Hürrem. Hürrem Sultan hemamı nuşto. Itya zî par îbadet ra kerd a Türkiye. Cuwa ver tarîx id vercê kilîse bû. Cuwa pê Sûlîyetîye bedilna û kerdo çi? Kerdo camî, tera von Ayasofya. Ez teber ra yo bini honc restorasyon est. La millet teber ra cibîr hetoni ona tedî von dekotiş zerrê camî a, ini berok ja asen hetoni îja dûr derg ona sira esta, millet ziyeda. Tirk esto, Zaza esto, Kurd esto, Ereb esto, mona millet. Çi hala guştarê ken, venda yo bindon piya qal kên, piyêr û piya estî yanî. Etya pê ma don ra şên çi. Ma wazên şi Topkapı, etya ija yo bini müzon bigir. Arkeoloji müzesi, etya ija nat weta. Mi va ez ine geyreyiş xwu İstanbul, serwonon ma Gaxon TV ser YouTube neşir bikir. O semed, inşallah veng mi yen şima. Kamerayê telefon mi rind noncina tabii ki. Ez ê vacir. Ez ê bona ez eşkena şima rê selam bik. Selam û kilam. Her waxt weş.